नन्नुंदी नीकुनु, अक्के सोन्नेके, नावा नाटे सोन्नेके, नीकुनु वित्तोनकी। निम्मे बदनेटी नन वातोन अदनेटी नाकुनु वेहाना। नन वेहता पेंदो, इंजरी तोनकी बेंद वेहाइये। वातोनकी। नना सोंदा नेटी वेहतो, नाटे सोंदा नेटी। नीकुन मुने किसिन वेहतो। ते नन वाने, वानेकेन, अद पेंदो पुन सीराना। इतो, ओ इतो। ते? चले नीकुन वेहंतनु। समदीता कलर पुटंता। ओ, इतकी। ते समदीता कलर पुटंता। ते उंदीता कलर, उंदी कलर पुटो। तेके अद कलर बेरे भगवंतने ना। अद कलर बतल इतो। अदे तेके। हाँ। कारी, बूरी, मतलब इतो। तोता कलर ते। कारी बूरी ते तैयार कीता गानु। भगवंतले तैयार कीता की माकु कलर। अदु वरोर पाटा कैदे तैयार कीता आयो। इद कलर किनवल मायनल कीतोर। बती अदु वाता संतम तन्नये। तन्वा टेमने वाता। अद कलर। ते अद बतल मंदा। बगा मंदा, अद बगन सेले महगन मंता। मायनन गन। अद आयो, अद बहना अंत कलर। अत्ते नेतुरु। नेतुरु इत्तेकी समदी जग दुनियाता मायनलिर समदीर बिटडुरे। अदे। अदेन बता इदु आन सेरले। इदु जग दुनियाता मंताड़ ते समदीर मरटु बिटडुरे आंदर, समदी नेतुडेन तैयार आतुर आंदर। इंके बच्चले जत्ती जनवर मंदाते बदेन कोयते बता पाल पेसी अंताई। समदित जा नेतुरे पेसी अंता। ते अद्दाते माकुनु अदु माकतेक पुट्टो। बगान सोदित कलाम मंदर इतेक अद्गिर पुट्टो। अद बगान सेले महगन मंता इंतोंते। रोज सकरे तेची अद चुमकने मत्तेकेने। अंत सेले तायो। अद मत्तेकेन बोरे सूरतेकी, या बत चोकोड़ मंता, सो बते बा चुटकने, चुमकने इंत। सड़ा वाटोला। सड़ा ती बेना बेकिताती, कोड पेसवा मोदोल बरे सड़ा वाटो लेती, एकदम सड़ा वाटा वाली। अच्चो तस्तो मंता। करुम वाती आने, वड़कने, वड़कने, वेहवाल। सकरे तेची बताल कींती एर तुमची। बेकेन सोन्ने बताल कीसी दांती। आने दांती की मुका। ते करंती ने। काल ते नालुंग कोन कोन काल कर भी दाया कर। वेहवाली ते बता, वेहवाली ते बता, तस्तोन वेहकनन गिरे। नना अच्चो वेल रोज मत दिमाग नो, वीर। ननाई वहाना, ननाई वाटना बरे। उंडे बरे मला ननाई वहाना। मंजस कितावा। अचो नीकुन वेहंतोंते, कर्म योतोते। निम्म नामुनु चिगरिति, पतवेल रोज कातवा, परिशान मंता। इति। निम्म बेकेन सोन्ने तैयार आंती। हाँ। मुंडे, मुंडे। पुंगा, पुंगा, नसी। वायो। इंके बरे। इंके वाइनेन पिड़चांत। अदे। अदे ना, मेरे से सुन रहे थे बते। अद कलर बान, पिड़चते केल्क बान मनांता। दौरा। अदेन बता कलर पांती। सेले। अद बेंदा बेके, बेंदाल वांता। हाँ। हाँ। आतल कलर एंडोंडे। ओहो। आतल कलर मला पुट्टोंडे। पुट्टोंडे। इंके पुट्टोंडे। जवान जवान कांडिगिर गुल सपने पिड़चे मनते। बारी। कुल के कांड पिड़चे मनते तो? पेकीगिर कांड की पिड़चे मनते। इच्चो सपने पिड़स्ती रयते बता। बारी मंदा। हाँ। माकु पिड़चवाल टेम वांता। तलदा। हाँ। इग्गेटा तलदा केल पिड़िस्तेके माकुन मला चोकोट बरोबर दिसो। नदुर इनवल इद्दु, हाँ। डिम्मा आंता। हाँ। मा पूरा इदु। ओ। अदु केल्दुन बट्टी मनंतेके नेहारा आंता मजे माकुन, हाँ। पोया पोया मेरे खाली तमोड़ी दिसा अंता। दिसा। बरोबर दिसो। अदेन साटी संदी पुटर कलर बती अद कलर पुट्टो। इंके जरा पिड़िस्तेकेन जरा पालिश पूलिश पांतड़, अद गोदरेज पांतड़। हाँ। अद गोदरेज बतल कींता, केल्तुन गदी मनंता। अदु अदे गदी आंता। आता। मजे मा मेदड़ इनवल डिम्मा आंता। निम्मे पायवल नाक अवसर, अदु कलर पायवल अवसरम सेल्ले। निम गोदरेज पासी बतल की, भगवंतल सीता कलर आंदु। हाँ। बच्चो चोकोटी दाना, पिड़स्ते बतल कीवल मंता, बद नेट के पिड़चवले मंता मरट। पिड़चोले। नाक ते ना केल्क बस्के पिड़चनुंग इंतोन। अरे, अरे, अरे। नावुन तो बतई नी सोकोन, बतई सोकोन, ना पिड़चनुंग इंजे। हाँ। बता पिड़चोंगे। जानु, ए, वरोर वरोर बाई को लजन वाटे, गुल पिड़स्तोन बा। हाँ। इंता अदु तप्पु मावा। अद पिड़चवल भगवंतने नल वांता। वरो वरो मायनल गी। इक्के तलदे पिड़ची बेरे। आयो। मीसालेकु पिड़ची तलदे कारी। आनगी मनंते। हाँ। सेलेते मीसालेकु कारी। कारी तलदे पिड़ची। तेका तल रांदु। हाँ। हाँ? बतना सीते बतल के जी, वाला। रे, बार बार बतावते, बता के देते। मत्ते बतांग कीवल मन। आजे बते? हाँ? आता बेमरी पुट्टो लेकिते तयार कीस मनो रखे, कंपनी ना। ओ। आता कोट्टु मड़ मनो के? पुट्टो इत्तेके अदुंदी जाड़ी मनंता। आदु तान गुल बोम्मा अंते तान बतते जाड़ी इंता। मड़वी बा जाड़ी। ताना पोरोले मड़वी बतल बेनु बती। मड़वी जाड़ी। मड़वी जाड़ी इंतगु। हाँ। इन ऊसकते कित काइकी कारी कारी आंता। हाँ, ताना इबरे। ताना इबरे इंते। अते होने मस्त है मताबे। मा मरटे दंजी मन सोकना है के। अदिगे मुरक बतल बतल वाटंतेरो गोदरेज। इंके गोदरेज नल दूसरो के पाकिट बतंगो या ओ, दूसरो को। ओ, गुलवेले मनता। इदु मावा। हाँ। जन्म जन्मता कलर आंदु। अदु सोन्नो नोर्ते एंडो, बेने किते एंडो। मनो बार मत्ते बतलते, सो मत्ते। बत तिरने आतोरा, इंते मत्ते। वोना, आता ये। हाँ। तिरने आयो वय, तिरने आयो रो। हाँ। आते बतांग कीवल मंता। इन थोड़े बात तलिंगे, असल। हाँ। चोकोटे मंता, ये नना पिड़स्तोन बाइन जेर बता ये, बेनु ये, लजे मायवल बतई सेल्ले अद गोष्टी, अद भगवंतने नल आन पिड़चवल। कलर, इच्चो बती वयने, इच्चो वयने। इच्चो वयने ते, इम दिंकि मी मेड, मीवा येलते, मी मेड इच्चो सोबते मंती तोले बेरेंके, अव कोकसी बता नेरोंडा नी दा, नी तेड़सी, अद नेरोंडा नी सोकमड़ मेरे, तलादा तिच्चु केल्क पिड़चवल से, मात्रे आतेन। आ जास्केडा नेरोंडा नी सोकमड़। इंगे नी इंदना की, बते। नेर इंदना की, कल्ली इंदना की, बतल अलको परन इंदना की, हाँ, अदे की। जाड़ इंदना की, मायनल सूड़सी मायनल हान आता की, इद बता हीन आसे मंदा। हाँ। इमेड़ते इचुन पिड़चविते, मजे जवान जवान कांडिंग मंता, जवान जवान पेकिंग मंता, ते अव बारी चोवयने पिड़चे मंता। इंगे बहान कियना। परेशान की इंगे बती जल कलर पायना। आने मत्तिक ते आयो ही। रग्गली, बोडली कींते ते। अद कलर मत्ते बतला सो मत्ते दिसरा ने। हल्का तिरन बते, मुकम बचर ते की चेंज दिसा। चेंज इत्तेके इंगे पिड़चवले टेम वाता, पद पिड़चतगा पिड़चंतट ते बतल की करते। पिड़चवले के सरे। अदे उंदी बा इनकिंगे इच्चो वयने पिड़चतोन बा इंजेरे इंगे उंदी कलर पायवले पानतगे बती। अदेन के अद कलर तो नीकु नत्ते नो वाट नत्तन ते नीक तावा इसे वाटे की कुछ कुछ नीते। ना। अद संदिरा इनकिंगे बोर गी संदिरे कलर पांतेरे बती अंद तय सेल्ले। हाँ। आ निन वाल गिरे। हाँ, तो तेरे कि बती इदुंदी कलर बान वाता बा इनवल इद लेकते नना नीन वेहतो नीकुन पूस कीतो नीन ते पुंदर इंजेरे। अदनेटी ना मुन्ने उच्ची कुन मोपाती ते इद बाई नीन ते पुंदर बाई नीकुन नना नीकुन पूस कीते वाता, हाँ। निम्मे पुनसेल्ली। अदे साटी चितु पिड़स्ताका कलर, इद कलर बगन पुट्टो, इद भगवंतल सीता कलर आंदु। इदे नीकुन वेहतोन चूड़ा।